ए का रे गोबर। हाँ, बोलो काकसा, कई वियो? का रे, कई हेलके मटकी नी फोड़ेगा कई? सोरा कोई नी आयु ने? आवेगा, आवेगा सोरा। यो देखो, यो जीपे आई गयो। मतलब हेलके भी मटकी फोड़वा कार्यक्रम राख्यो है नी? हाँ। पण का रे, या मटकी तो घणी ऊंसी बांधी यार थाए। क्या ऊंसी रे, थोड़ी नरी हेटे है। ने फेर इनाम भी बड़ो है। एक मटकी फोड़वा वाला ने, एक ग्रुप ने 5051 रुपया मिलेगा। हाँ, फेर तो सही है, ऊंसी ज बांधनी थी। सोरा आया कोनी यार? आगा, आगा। ए भी देख लेवा, टीम आई री वणी, मकोड़ा री न पीरिया री। आई गया सोरा। का रे सोरा, हेलके घणो मोड़ो करी दूं थाए। रोज तो, हर साल तो वही आई जाते हैं ना। अरे काकसा, लेट हो जाते हैं, मगर आते जरूर हैं हम। हाँ, वाह, वाह, ये फिल्मी डायलॉग बंद करने फटाक मटकी फोड़ो। अरे काकसा, या अतरी ऊंसी मटकी मारती के फूटेगा कई? हाँ, हाँ, नीसी करो ही नीसी। चुप रे। ऊंसी मटकी है तो इनाम भी बड़ो है। 5051 रुपया मिलेगा थनन। इनाम कतरो बड़ो यो भी देखो। कई बात कर रहा काकसा, 5000? फेर तो मैं ऊंसी भी फोड़ देगा मटकी, टेंशन मत लो थे। हाँ तो फटाक फोड़ो। काकसा, हेलके ढोल कोनी कई? हाँ, हाँ, हेलके ढोल कोनी, मु मा मुंडा की ढंढक, ढंढक, ढंढक कर दूंगा, थे फोड़ो। हाँ, चलो मेरे सिपाहियों। ए सिपाहियों, जंग लड़वा नी जाई रहो। चलो मेरे बहादुर दोस्तों, हमें आज इस मटकी को फोड़ना है। टन। चलो, ढंढक टटक, ढंढक टटक। कई रे जीपियो न गोबर, थे थोड़ा आई जाओ, इमा सोरा मटकिया फोड़ेगा। हाँ काकसा, चलो फोड़ो, जल्दी फोड़ो। चलो। ले, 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 झट सर मकोड़ा, झट सर। अरे मकोड़ा, झट सर, मां घणो जोर आई रह्यो, झट सर, झट सर। चढ़, चढ़। काकसा, ढोल भी बजाड़ो के? हाँ, हाँ। ढंढक टटक, ढंढक टटक, ढंढक टटक, ढंढक टटक, ढंढक टटक। फोड़ दो। यो, या फूटी गई। बोलो कृष्ण कन्हैया लाल की जय। आनंद भयो जय कन्हैया लाल की। चलो सब हेटे उतरी जाओ, एक भजन गाई ला। लो काकसा, मटकी फोड़ी दी, इनाम दो अबे। हाँ, इनाम तो भी सरपंच साहब आगा जीत देगा। लाओ, मटकी फोड़ी दे, अबे भजन गाई लो। ए, मन तो नी आवे भजन गाता। मने भी नी आवे भजन गाता, हाँ। हाँ यार, काकसा, भजन मने गाता नी आवे। नी आवे। तो मु गाई दूं। हाँ, गाओ, गाओ। ए आनंद उमंग भयो, जय हो नंदलाल की। हाथी घोड़ा पालकी। तो दर्शकों, आप लोगों को भी जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाई। हरे कृष्णा, हरे कृष्णा। जय श्री कृष्णा। जय श्री कृष्णा। नंद में आनंद भयो, जय कन्हैया लाल की। नंद में आनंद भयो, जय कन्हैया लाल की। हाथी घोड़ा पालकी, जय कन्हैया लाल की। देखो, या भी हिकी गई, थे भी हिकी जाजो।